Keu Tumin Blang Bladeh. Ka beurani suet lidah keu Abu Kuta. Peue alasan deh? Pane ulama lom ureuëng nyoe. Nyan ka ulama donya. Sabab meunurot ureuëng nyan, ulama meunyoe ka geuék moto, nyan ka meudonya. Tapi ulama akhirat, nyang ék tangen. Ija krong dub pinggang, muper, keupiah boh sutui, nyan ulama akhirat. Pakon meunyoe moto meudonya, itangen meuakhirat? Mungken watée geuseumiyueb meusigoe ngon pôi. Na lom alasan meunoe, pane lom ulama hana keuramat. Meunyoe hana keuramat kon ulama. Nyang meunan? Nyang meunan? Pane nyoe. Keuramat kon final, keuramat nyan kon nilai ukur. Ladom geubi keuramat, ladom hana. Na lhée macam model ureuëng. Ladom keuramat bak gob deuh, bak droe geuh hana. Lagée ureuëng keuramat gadôh keunan, bak geujak-jak ka gadôh. Nyan bak soe deuh? Bak gob. Droe geuh hana geuteupeue gadôh nyan. Meuseuti geuteupeue droe gadôh, holong, holong hai. Hana geuteupeue droe keuramat, gob iteupeue. Ladom keuramat droe geuh sagai teupeue, gob hana. Nyang keuramat nyang geujok keudroe geuh nyak mantap. Mi meutuah, ayah nyang berbahagia, kheun lé Imam Al-Munawi geukutip dalam kitab Karamatul Auliya bak mukaddimah, peue geupeugah, golom teuntée aulia nyang keuramat itu leubeh afdal dari nyang hana keuramat. Kon makna asai keuramat nyan leumboi that, golom teuntée geupeugah. Karena lam kitab Hikam geupeugah, "Fal karamatul haqiqiyatu hiyal istiqamah." Keuramat yang sebenarnya itulah istiqamah. Bék meucéh keuramat ngieng pancuri deuh bak pingan. Kon meucéh keuramat teuh tateunak ureuëng nyan cirét teuh. Keujiek na ureuëng uroe nyoe jikheun keu ulama lam Facebook, ureuëng inong ka beurani cit. Hah? Kon seukeudar ureuëng agam. Pakai teujeuet kheun, entée kheun hana keurikat babah hai. Oh, berarti kon ulama. Nyoe lôn ditanyong bak droe. Padub le ureuëng kheun keu Nabi Muhammad? Padub jai ureuëng caci Rasulullah, na keurikat babah hai? Man peue nyan kon Nabi? Wahsyi malah membunuh paman Nabi. Hamzah nyan pahlawan dalam peperangan Uhud, itakat lé Wahsyi karena ibayeue lé Hindun. Pakon? Dendam karena kematian orang tuanya. Wahsyi, kalau kamu mampu membunuh Hamzah, kubayar dan kumerdekakan kamu. Itumbak watée nyan, mi meutuah berbahagia, watée iteumé mayat Hamzah, ternyata terbelah dadanya, jantungnya dikeluar, dicopot, imamah-mamah lé Hindun. Sawayan apa Nabi? Wahsyi nyan na keurikat, malah tamong Islam. Geubri hidayah lé Allah, geupeuasoe lam Islam. Dubnan paléh ureuëng geubri hidayah lé Allah, hana keurikat. Tanyoe karena bodoh, asai takheun keu ulama hana cirét, kon ulama. Meunyoe meunan, soe nyang kheun keu Nabi hana musibah, berarti dia itu bukan Nabi, nyan goblok. Na lom meunoe alasan. Idéh jeuet kheun keu ulama-ulama. Hana rab tée keulue kabu nyan. Pakon? Ka geutueng péng peumeurintah. Kudayang barô. Atra jok-jok lé peumeurintah keu dayah, keu peusantren, balée-balée beuet nyan tupo atra. Peue ka meuninggai peue? Tupo atra. Atra droe ateuh. Teujok lé peumeurintah, keu mana peumeurintah jak peubloe umong yah hai. Atra droe ateuh hasil kekayaan alam, hasil nyang na lam nanggroe milék rakyat dikelola lé peumeurintah. Dibagi-bagi teuk, berarti peumeurintah cuma mengelola hak tutue inan, hak peugöt jalan inan, hak peugöt rumoh sakét inan, hak irigasi inan, hak peugöt rumoh sikula inan. Keu rumoh sikula na hak, keu peusantren bék na hak. Man lewat nyoe keu teungku proposal tu. Proposal nyan syarat nyak jeuet cok. Teuma nyang hana gét sagai teungku gét teujik proposal keudroe keu bukan tok. Nyan hana gét, hana adab. Ureuëng maruah. Tapi syarat, meunyo hana tanyah ibi, padahai ada rawat tu. Kayak peugah keutueng péng peumeurintah, pane atra ai? Bék trok ngon bak ayat nyan. Berarti ureuëng-ureuëng nyoe karena awam geuh, iéleumé geuh hana, ka geuduek keu juri ureuëng carông. Geujak juri musabakah muamar beuet. Gobnyan geubeuet Iqra 6. Pai tarek lé muamar, "Wadduha." Peue kai pom cok bayi. Pane wadduha lam Quran? Lam Quran nyang na baréh dhammah, baréh fathah, baréh miyueb, hana baréh sampéng. Wadduha nyang baréh sampéng. Hai, teupeue nyan Iqra, peue ikheun? Qiraah tujoh. Meunyoe hanjeuet keu juri, bék yak dua. Karena lôn peugah meunoe mi, bak Facebook baroesa na ureuëng yak kheun, ulama di Aceh uroe nyoe hana lé ulama, ulama su'u dum. Peue su'u lé? Nyan kheun lom dari Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali, berarti ulama-ulama sekarang ulama su'u. Peue su'u hék lôn pike? Rupanya ulama su. Karena ibaca terjemahan, hanjeuet kitab Arab. Terjemahannya meutuléh su'u na koma, su'u. Istilah saja masih belum pintar dibaca, dia jadi hakim ulama. Goblok. Nyan peureuséh lagée ureuëng musabakah lam gampông, gobnyan tan jeuet keu tajwid. Paih ibeuet lé aneuëk miet, ka geujak tegur. Hai salah nyan. Inan beuna iklar. Padahai iklab. Istilah kalau geuteu'oh kheun ka geujak juri gob. Kheun laju, jungkat keueng laju. Karena geupeugah lam kitab Hikam, siapa yang tidak ada adab dengan Allah dan siapa yang tidak ada adab dengan gurunya. Ulama nyan guru tanyoe meusaboh Aceh walau hana geupeurunoe langsung. Siapa yang tidak berakhlak dengan gurunya, tuakharu anhul uqubah, dilambatkan siksaan kepadanya. Artinya ditangguhkan. Allah peubiyeu, jungkat laju, jungkat, jungkat. Pajan geubi azab, kadang urat maté, kadang stroke, kadang ipok lé moto, atau hana i donya. Uroe dudoe preh. Mi meutuah ayah nyang lôn tuan muliakan, kembali ke persoalan. Uroe nyoe ngon Allah mantong tanyoe hana lé adab, apalagi dengan manusia biasa. Balah keu ulama uroe nyoe hana lé iboh yum. Baroesa teungku keu ureuëng dakwah hana lé iboh makna. Kamoe kan peureulée iboh makna, tapi bak yak jungkat keueng nyang kon-kon. Ureuëng dakwah uroe nyoe peugah yak mita péng. Kita nyang teugawa panitia. Lôn malam Jumat malam seumeubeuet. Hana lôn jak dakwah malam Jumat. Tapi ka troh keudeh geujak. Neupeupreh beuet saboh teungku, neutulông kamoe. Bék beungéh ureuëng beuet, nyan tanyong bak panitia. Meunyoe lôn jak beungéh ureuëng beuet, han geubeuet lé, ada ureuëng beuet leubeh rugoe. Hana lôn bak dakwah na teungku laén, teungku nyoe ka troh lôn jak keunoe. Teutab geupaksa meuna teuk malam Jumat. Nyoe lam mita péng, ka beureukan ka lôn lakée, undang sigoe. Péh telepon ubena panitia, ho ka panitia, gleueng podium. Nyoe ka butoh péng rukok, oh. Tiga go maté HP, tijak u rumoh. Tetap ada saja alasan kalau dia sudah benci kepada orang-orang yang menyiarkan agama. Ilong mi kalau peugah-peugah, yak dakwah lhée malam kan. Seumeubeuet peuet malam, nyoe tamita péng, payah balek. Jak dakwah buleuen seumeubeuet beudit. Nyoe seumeubeuet le dakwah dit. Ureuëng lakée trok ngon buleuen Rajab ka peunoh. Kan hana le tajak. Man teungku peue kan mita péng kan. Man meureumpok péng kan le mita. Ka laén mita ngon meureumpok. Dah hana kontrak. Hana saban lagée ustaz-ustaz Jakarta nyang payah teuken lé padum. Sigohlom jak transfer lé 40 juta. Kamoe hana. Jak, jak aju. Ibi, ramah. Hana ibi, wah, wah. Nyeukeujiek kamoe teunama meujak teutap meumé beuleu bacut keu minyeuk moto takoh hana ibi. Sebab hana janji. Maka jih lôn pribadi teunama dun dakwah nyang keuseudeukah hana lôn pike meubacut. Pakon ka geupike lé panitia. Mangka geupike lé panitia pula pike lôn lam. Nyoe pahala lôn nyang hana ipike lé manusia. Payah neupike lôn. Teukeudi malam nyoe lôn hana pahala ka rugoe. Ni meutuah nyang berbahagia, akhlak ngon manusia penting, akhlak ngon Allah juga penting. Karena udeb nyoe hablum minallah wa hablum minan nas. Ngon Allah beugét, ngon manusia beujroh.